Hoa here mā, ʻia ora na tātou i te fārerei-faʻahou-raʻa i teie mahana. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia ʻoutou, ʻoutou tei māʻiti mai i te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa e vauvauhia atu i mua ia ʻoutou nā te mau tāvini o te Atua. Nō reira, te piti teie o te mahana o te tuatāpaparaʻa i tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma, ʻo tē faʻahaʻamanaʻohia atu, te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei. E ʻua ʻite tātou inanahi ra, ʻua tuatāpapa mai tātou i te upoʻo parau, ʻoia hoʻi te riri o te ʻĀrenio. E teie mahana, tā tātou upoʻo parau tuatāpapa mai, ʻoia ia, te pororaʻa ʻevaneria a Noa. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou, tā ʻoutou e māʻiti nō te ʻāpeʻe mai i teie faʻanahoraʻa. Fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e nā te Vārua Maitaʻi o te Atua e tauturu mai ʻoutou i te māramarama-hau-raʻa i tāna ra mau parau, ʻo tē vauvauhia atu i mua ia ʻoutou nā te tāvini o te Atua. Nō reira, hoa here mā, mai te peu mātau ʻoutou i te niuniu mai, ʻeita ia ʻoutou e fānaʻo i te niuniu mai, nō te mea, e mea faʻaharuharu-atoʻa-hia teie faʻanahoraʻa. ʻĀreʻa rā te feiā e ʻāpeʻe mai nei nā niʻa i te reni natirara, i rāpae au aʻe ia Pōrīnetia, ʻaore rā i Pōrīnetia nei, fāriʻi mai tō mātou tāpaʻo aroha. E nehenehe ʻoutou e pāpaʻi mai tō ʻoutou nei mau manaʻo, e fāriʻi ia hoʻi tō ʻoutou mau manaʻo i muri mai i te tuatāpaparaʻahia. Nō reira, tō mātou mau hoa here, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha, e teie mai tā tātou nei faʻanahoraʻa, nā tō tātou ʻorometua ia Noho e pāhonohono atu i te mau uiraʻa e uihia atu nāʻu, e tō tātou ʻorometua Noho ra, tei ʻō roa ia i te motu i Raʻiroa. E tō tātou haʻapaʻo pitopito ra, teie noa ia taeaʻe ʻo Māʻuna. Nō reira, ʻorometua Noho, ʻia ora na, e aha te huru i ʻō na, i Raʻiroa na? ʻIa ora na, maitaʻi roa ia, te tuahine Adeline, maitaʻi te mahana i ʻō nei i Raʻiroa nei, e haʻamaitaʻihia te Atua i teie fārereiraʻa tō tātou i teie poʻipoʻi nei. Māuruuru atoʻa i te Atua, tei hōroʻa mai i teie fānaʻo ia tātou, ʻia tuatāpapa ʻāmui tātou i te parau a te Atua. E hau atu ai, ʻia riro teie taime e taime faʻaroʻoraʻa mai nā te tahi pae ia tātou, ʻia faʻatiʻatiʻa i te parau a te Atua, tē riro e māʻa vārua e faʻaitoito i tō tātou ʻāʻau, parauparauraʻa i tō tātou ʻāʻau i te ʻēʻa mau o tāna e hinaʻaro ra ʻia peʻe tātou. Māuruuru atoʻa i tō tātou taeaʻe Māʻuna, tē haʻapaʻo tāmau nei, tē rave itoito maitaʻi ra i tā tātou ʻohipa, nō te haʻapaʻoraʻa i te pae o te faʻaharuharuraʻa, te haʻapaʻoraʻa i te mau pitopito, ʻia maitaʻi atoʻa ʻoia i tōna ʻutuāfare, i roto i tāna tāviniraʻa. ʻOe atoʻa, te tuahine Adeline, māuruuru atoʻa i te Atua i terā taime tāna e vaiiho ra ia ʻoe, e ia tātou pāʻatoʻa, i roto i te taime faʻatiʻaraʻa i tōna hinaʻaro, nā roto i te taime o te Haʻapiʻiraʻa Tāpati. Māuruuru, e māuruuru maitaʻi roa. Hoa here mā, hou tātou ʻa tuatāpapa ai i te piti o te upoʻo parau o teie hepetoma, nā tō tātou ʻorometua Noho e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru, ʻorometua. E pure tātou i te Atua. E tō mātou Metua here i te ao ra, e Iehova, te Metua nō tō mātou Fatu, Ietu Metia, e te Vārua Maitaʻi, tō mātou hoa tauturu, e te mau merahi, tē tiaʻi, pāruru ia mātou. Haʻamaitaʻi, faʻahanahana nei mātou ia ʻoe i teie hora, nō te vaiihoraʻa mai ʻoe i teie taime ia mātou, ʻia tuatāpapa i tā ʻoe parau. E ʻia riro tā ʻoe parau e rāmepa e tiarama, e arataʻi i tō mātou mau haereʻa, e ʻiteraʻa mātou i te faʻatupu i te mea maitaʻi, i te mea au, ia au i tō ʻoe ra hinaʻaro. Hinaʻaro rahi tō mātou i te ʻamu i tā ʻoe parau. Hinaʻaro rahi tō mātou ʻia haere mai ʻoe i rotopū ia mātou. ʻIa pārahi mai tō ʻoe Vārua i rotopū ia mātou, nō te arataʻi i teie taime tuatāpaparaʻa nā mātou. ʻIa nehenehe te mau maitaʻi e vai i roto i tā ʻoe parau e riro e tūraʻi ia mātou, ʻia māʻiti hau atu ai ia ʻoe, e ʻia here hau atu ai ia ʻoe. Nō reira, e tō mātou Metua here i te ao ra, arataʻi ʻoe ia mātou i roto i teie hora tuatāpaparaʻa nā mātou. Arataʻi ʻoe ia mātou i te ʻānāvai o tā ʻoe parau. Mai tā ʻoe parau i te vahine Tāmāria, ʻāreʻa ʻo tē inu i teie nei pape, e ʻore ʻoia e poʻihā faʻahou. Nō reira, e tō mātou Metua, mātou atoʻa nei i teie taime, tē tuʻu nei mātou i tō mātou tāʻatoʻaraʻa i roto i tō ʻoe rima, nā ʻoe e arataʻi ia mātou i teie hora. Haʻamaitaʻi i te feiā atoʻa e ʻāpeʻe mai nei, e faʻaroʻo mai nei i teie tuatāpaparaʻa. I roto i te iʻoa moʻa nō ʻoe, Ietu, tō mātou Faʻaora, mai teie nei ā muri noa atu. ʻĀmene. ʻĀmene. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo-faʻahou-hia atu nei tā tātou nei tumu parau nō teie tuata, ʻoia ia, hiʻoraʻa, hōhoʻa, taipe. Nāhea ʻia tuatāpapa i te parau tohu? E tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma, te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei. Tā tātou ʻīrava tumu, tō roto i te Torinetia 1 i te pene 10, mai te ʻīrava 11 e tae atu i te 12. E taiʻo atu vau i te reira, roʻohia ihora rātou e taua mau mea ra ei hiʻoraʻa, e i aʻo mai hoʻi iā tātou i te feiā i roʻohia mai i te hopeʻa o te mau tau nei. I pāpaʻihia ai, e teie nei, ʻo te manaʻo ē tē tiʻa ra ʻoia, e ara ʻoia ʻo te hiʻa. Fānaʻo ā tō tātou nā roto i tō tātou nei ʻorometua, i te faʻaroʻo mai i te review, i te review-raʻahia te upoʻo parau inanahi ra, ʻoia hoʻi te riri o te ʻārenio. Māuruuru. ʻOia mau, māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, tā tātou review-raʻa i tā tātou haʻapiʻiraʻa i te mahana i tō pae nei. Maoti rā, te parau ia, nō niʻa i te manaʻo i ʻiritihia mai i roto i te puta Apotarupo i te pene ono. I roto i te tāpaʻo tāʻati, te ono o te tāpaʻo tāʻati. E te haʻapāpūhia mai nei iā tātou ē, te huru paʻi o te taʻata ʻia tae i terā mahana. Te huru o te nātura ʻia tae i terā mahana. Te huru o te feiā rarahi, o te feiā mana. Te huru o te feiā tāvini, te mau tītī. E te huru atoʻa o te mau mea atoʻa e vai ra ʻia tae i te mahana Ietu e hoʻi mai ai. Te faʻaarahia mai nei e tātou, ʻia parau anaʻe te parau nō te ʻārenio, e parau teie nō te tūtia faʻaora. Tā te Atua i rave, nō te faʻaora, nō te faʻatiʻamā i te taʻata mai roto mai tāna ʻōfatiraʻa i te ture a te Atua. ʻIa parau anaʻe rā te parau nō te riri o te ʻārenio, e parau teie nō te haʻavāraʻa a te Atua. Hinaʻaro te Atua, ʻia nehenehe tō te ao ʻia ʻite ē, ʻo vai rā tei haere mai e mono i te parahiraʻa o te taʻata. Hinaʻaro te Atua ʻia māramarama te taʻata ē, nā vai rā ʻōna i hoʻo mai, nā vai rā ʻōna i faʻaora. Teie nei, i roto i teie haʻavāraʻa, mea tītauhia te mau taʻata atoʻa i haʻapāpū ē, ʻo vai tāna e māʻiti. Māʻiti ai iā Ietu, mea pāpū maitaʻi ē, ʻua riro ia te parau o Ietu i mua i teie ʻenuvera, ei parau pāpū, e te ʻāueue ʻore ē, e ʻere ʻoia i te hōʻē atua ʻino. ʻIa parau anaʻe rā tāua i te parau nō te ʻārenio, te riri o te ʻārenio, i ʻō nei e parau teie nō te haʻavāraʻa a te Atua. Tē hinaʻaro te Atua e parau ai ē, teie mau taʻata i piʻi i te mau mouʻa e tāpoʻi mai iā rātou, nō te faʻaʻite noa raʻa ē, te huru o teie mau taʻata ʻia tae i te hopeʻa, mau taʻata teie ʻo tei haʻafaufaʻa ʻore i te parau tō rātou faʻaineineraʻa, e mau taʻata teie tē ʻore i haʻafaufaʻa i te parau nō te tātauro o Ietu Metia. Teie ia te tahi manaʻo tā tātou i ʻite mai nō te mahana inanahi nei, e te mau parau i pāpaʻihia e Pauro i roto i te Torinetia 1 pene 10 i te ʻīrava 11, roʻohia ihora rātou i taua mau mea ra, ʻo vai mā rātou, terā ia mau taʻata i te anotau ʻĪteraʻera. ʻO tei nā roto mai te miti ʻuteʻute, tei ui i mua i te mato, tei tahe mai te pape, tei haʻamori i te tāfaʻauro, e ʻo tei faʻaturi, e ʻo tei pātiahia i te ʻōfī veʻaveʻa. Terā ia mau faʻanahoraʻa i tupu i niʻa iā ʻĪteraʻera, ʻua pāpaʻihia terā ia mau parau e Pauro, ʻia nehenehe ʻia riro ei hiʻoraʻa nō te feiā i te anotau hopeʻa. E teie nei nō te haʻapāpū noa iā tātou ē, te mau ʻohipa i tupu i te anotau i tahito ra, e tupu faʻahou ʻōna i teie anotau tā tātou e ora nei. Nō te aha ʻōna e tupu faʻahou i teie mahana, nō te faʻaʻite noa ra e tātou ei hiʻoraʻa terā, haʻapiʻiraʻa terā, e aʻoraʻa terā, parauraʻa mai tātou i tō teie anotau nei ē, mea mā, terā purōmu, haere ʻāfaro ʻōna i niʻa i te raʻi. Terā purōmu, haere ʻāfaro ʻōna i roto i te auahi. Terā ia te hōroʻa o te parau, nā vetahi paʻi hinaʻaro tātou māramarama ʻoiʻoi paʻi ē, māramarama ʻōhie noa iā tātou ē, e piti ʻēʻa. Te ʻēʻa mātāmua, nō te haere i niʻa i te raʻi i tō tātou Fatu, ʻeiaha rā te mea poheraʻa, tīaʻi hoʻi tātou i te mahana ʻōna e hoʻi mai ai, i reira tātou e taʻu mātou e nā muri iho iāna i niʻa i te raʻi. E ʻāreʻa te piti o te ʻēʻa rā o te pohe, te ʻēʻa ʻaʻano, e te ʻēʻa pirihaʻo. Te vāhi peʻapeʻa rā, i roto i te faʻaroʻo o te Teretetiano i teie mahana, e aha tā tātou e ʻite nei, maoti rā, ʻo te faʻariroraʻa ia i te taʻata ei pipi i niʻa i te ʻēʻa ʻaʻano. Nehenehe atoʻa e faʻariro i te taʻata ei pipi i niʻa i te ʻēʻa ʻaʻano, terā ia tā tātou i ʻite ra ē, maheu noa te ʻūputa, nehenehe noa e haere noa, ʻia haere rā tātou i te ʻūputa o te pātireia, tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, faʻaitoito i te tomo nā te ʻūputa pirihaʻo. E rave rahi te tāmata i te tomo nā reira. E ʻore rā, e ʻō. E ʻere mai te mea ra nō te ʻōpani te fifi, nō tātou noa te fifi. ʻOre noa atu ā tātou i ʻō i te pātireia i terā mahana, ʻeiaha e parihia i te taʻata. ʻEiaha e parihia iā mea, iā mea, ʻeiaha atoʻa e parihia i te Atua. ʻA pari noa i tō ʻoe tauʻa ʻore, tō ʻoe haʻapaʻo ʻore, e tō ʻoe auraro ʻore i te faʻanahoraʻa a te Atua. Manaʻo atu ra ʻoe e faʻanaho mai tā ʻoe, mai tā ʻoe manaʻo ra, mai tā tō ʻoe ʻāʻau e manaʻo ra, tae raʻa i te hopeʻa, nā tō ʻoe haʻapaʻo ʻore, i toto ai iā ʻoe, i vaiiho iā ʻoe i roto i teie ao. Nō reira, e au tātou i faʻaitoito, faʻaʻaraʻara i tō tātou mata, ʻia paraihia tō tātou mata i te toto o te ʻārenio, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻite atoʻa ē, tē vai ra te mau tītauraʻa, tē vai ra te mau taʻahiraʻa e au iā tātou ʻia taʻahi, hou tātou e pārahi ai i roto i te pātireia o te Atua. Parau mau, ʻua pohe Ietu nō tātou, nō tōna here iā tātou, parau mau terā. Terā rā, muri mai tōna poheraʻa i niʻa i te tātauro, tē nā ʻō mai nei Ietu ē, ʻua here ʻoutou iāʻu, haʻapaʻo i tāʻu parau. Te taʻata e hinaʻaro i riro ei pipi nāʻu, faʻaruʻe ʻoia iāna iho, e rave mai ai i tāna tātauro, e ʻāpeʻe mai ai iāʻu. Terā ia tōna auraʻa, faʻaora Ietu iā tātou, tuhaʻa te reira nāna. Tuhaʻa rā nā tātou i teie nei, te ora i roto i terā faʻaoraraʻa. Te fifi o teie mau taʻata e tuō ra i te mouʻa e tāpoʻi rātou, e aha te tumu? Nō te mea ʻaita rātou i fāriʻi e ora i roto i te faʻaoraraʻa a te Metia. Nō te mea i te faʻaoraraʻa a te Metia, tē vai ra te faʻaʻereraʻa, tē vai ra te faʻatūtiaraʻa, e te reira te mea e ʻaita i hinaʻarohia e tō tātou ao i teie mahana, teie tau tā tātou e ora nei. Te reira te mea e vai ra i roto i te upoʻo, i roto i te roro o te taʻata i teie mahana. Rave noa maʻa pureraʻa iti, e haʻapaʻo noa ai vau i tōʻu hinaʻaro, ʻa ʻua pure ra, te reira ia. ʻA ʻua haʻamanaʻo i te Atua ra, te reira ia. Te reira atu ra te rororaʻa o te taʻata i teie mahana, e ʻia pohe na, haere i te ʻāvaʻe tātaʻi ē, i te roʻi maitaʻi ē, e parau ē, ʻa hōʻē fetiʻa ʻāpī te ʻamo mai ra i niʻa i te raʻi. Manaʻo na tātou ē, mai te peu ē, mai te reira ai te faʻanahoraʻa a te Atua, ʻa, nehenehe tō Tātane nā reira atoʻa, ʻōhie tō Tātane hoʻi faʻahou i niʻa i te raʻi, mai te peu i tomo paʻi tātou i roto i te reira huru tiʻaturiraʻa. ʻUa mahiti ia te raʻi nō Tātane, faufaʻa ʻore Ietu te poheraʻa i niʻa i te tātauro. ʻUa ʻite rā tātou, i te mahana Ietu pohe i niʻa i te tātauro, ʻua ʻōpani-roa-hia te raʻi nō Tātane. ʻAita Tātane fatu faʻahou i te raʻi, eʻita ʻōna e faʻaorahia ʻia tae i te hopeʻa. Tē tīaʻi mai ra te auahi pohe ʻore iāna ʻia tae i te hopeʻa, tāna mau merahi, e te feiā atoʻa i peʻe iāna. Terā ia mau feiā e tuō ra i te mau mouʻa ē, maʻiri mai na ʻoe. Maʻiri mai iā mātou. ʻO vai paʻi tē nehenehe mau i mua i tōna riri rahi? Hōʻē anaʻe pupu taʻata e nehenehe mau, terā ia pupu taʻata e auraro i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. Nō reira, e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi, ʻia roaʻa iā tātou terā ʻāʻau faʻataʻa maitaʻi i te mea maitaʻi, i te mea mau, i te mea ʻino, i te mea hape. Te reira te mea tā tātou e tāpeʻa mai. Terā ia, tuahine Adeline, te review o tā tātou parau nō inanahi nei. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua haere māmā tāʻu parau atu iā ʻoutou e rave ra, tā tātou parau e tuatāpapa mai i teie nei taime, ʻoia ia, te pororaʻa ʻevaneria a Noa. Te pororaʻa ʻevaneria a Noa. Nō te aha ʻoia, nō te aha, e aha te tumu te pororaʻa ʻevaneria a Noa? E aha te tumu parau tāna i poro? E hia maororaʻa tōna pororaʻa i te ʻevaneria? E nō vai te parau tāna e poro nei? ʻOia mau, haere mai tātou i roto i te Petero 2, Petero 2, te pene 3 i te ʻīrava 5, tē nā ʻō ra hoʻi te taiʻoraʻa, tē tiʻa ra hoʻi ia rātou te haʻamoʻe i teie, e nā te parau a te Atua i hāmani i te raʻi i te tahito ra, e te fenua i vai i raro i te miti, e te ʻāraʻa i niʻa i te miti. ʻAhani ʻorometua, e aha tā Petero e faʻahaʻamanaʻo mai ra? Hau atu te huru o te ʻāʻau, e aha te huru ʻāʻau o teie nei uʻi? E aha rā tā Petero e hinaʻaro e faʻahaʻamanaʻo mai tātou i roto i teie nei ʻīrava? Māuruuru maitaʻi. Māuruuru maitaʻi, tuahine Adeline. ʻIa au paʻi tā tātou ʻīrava paʻi nō teie nei taime, Petero 2 i te pene 3 ā, i te ʻīrava 5. Terā iho ā, ā? ʻĒ. Tē nā ʻō ra paʻi, tē tiʻa ra hoʻi ia rātou i te haʻamoʻe i teie nei. E nā te parau a te Atua i hāmani i te raʻi i te tahito ra, e te fenua i vai i raro i te miti, e ʻāraʻa i niʻa i te miti. ʻO nei, teie mau taʻata e parauhia ra ʻo nei, ʻua tiʻa roa ia rātou i te haʻamoʻe, terā ia ʻīrava nā mua atu tā tātou e taiʻo ra ē, e tiʻa mai te feiā tāhitohito. Teie mau feiā tāhitohito, e mau feiā teie ʻua ʻite. E ʻere paʻi te feiā ʻaita i ʻite. Mau taʻata teie ʻua ʻite rātou. Terā rā hōʻē taime ʻua aha rātou? ʻUa faʻaruʻe rātou i tō rātou faʻaroʻo i te mea mau, mai tā Pauro e faʻahiti iā Timoteo, Timoteo 1, pene 4 i te ʻīrava 1. Tē faʻaʻite pāpū mai ra te Vārua ē, ʻia tae i te ʻanotau hopeʻa e faʻaruʻe ai te tahi pae i te faʻaroʻo. E faʻaroʻo atu ai rātou i te mau vārua tēmoni, e te mau vārua haʻavare. ʻŌ nei, i reira tātou e māramarama e pāpū maitaʻi i te parau ē, mau taʻata atoʻa teie mai tā Tāvita i parau i te Taramo 14 ē, tē parau ra te maʻamaʻa i roto i tōna ʻāʻau ē, ʻaore e Atua. E aha te auraʻa o teie parau ē, ʻia parau rātou ē, ʻaore e Atua. ʻO te hōʻē manaʻo pūai teie e vai ra i mua ia tātou i teie taime. Tē faʻahaʻamanaʻohia mai ra ia tātou ē, terā taʻata maʻamaʻa e parau ra i roto i tōna ʻāʻau ē, ʻaita e Atua. E taʻata teie i te ʻōmuaraʻa ua ʻite ʻōna ʻo vai tōna Atua. Ua topa rā te morare, nō te mea hiʻoraʻa ʻē tāna i teie nei i taua Atua ra. Parau aʻe nei ʻoia i roto i tōna ʻāʻau ē, ʻaore e Atua. I roto i te manaʻo i ʻō nei, teie mau taʻata e tāhitohito nei, mau taʻata teie ua mātau i te Atua e ua faʻaruʻe rātou. Terā tōna auraʻa, e māramarama tātou ē, nā vai i hoʻo ia Ietu? Nā tō rāpae, nā te Roma, ʻaita, nā vai i hoʻo? Nā Iuta, pipi mau teie i pārahi nei te pae ia Ietu. E nā vai i huna? E nā Petero. Tei roto noa te ʻohipa i te haʻutiraʻa. Teie, nō te faʻaʻite noa paʻi ia tātou ē, terā ʻō nei, roto i tā Petero faʻaʻiteraʻa, terā ia parau ē, terā mau taʻata ua ō mai terā tiʻaturi i roto ia rātou i te parau nō te tiʻaturi ʻore faʻahou i te Atua ē, te mau mea atoʻa tā rātou e ʻite ra i mua i tō rātou mata, nō ʻō mai te Atua rā te reira. Te nātura, te fenua, te mea, te mea, te mea, te aho ra, ʻo ʻoe atoʻa te taʻata nei, tōna mau tumu, nō roto mai te Atua. E ua moʻehia ia rātou ē, te Atua te tumu o terā. E tē faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra te reira parau ia tātou ē, te mahana i tono ai te Atua ia Mōte i roto ia ʻAifiti, nō te parau ia Faraō ē, ua faʻauehia mai vau e haere mai i mua ia ʻoe, nō te haere mai e iriti i te nūnaʻa o te Atua. Pāhono mai nei Faraō, ʻo vai tenā Atua e nehenehe ai e tiʻaturi atu iāna. Tē taʻa ra ia tātou, e terā haʻapiʻiraʻa nō niʻa i te parau ē, ʻaita e Atua, tē parare roa ra te reira atoʻa i roto atoʻa i te oraraʻa o te taʻata Tahiti i teie mahana. ʻAita e faʻatura faʻahou ra ē, tē vai ra te hōʻē Atua. Teie nei, e aha te ʻohipa tā te tiaporo i rave i niʻa iho ia Eva i roto i te ʻō i ʻEtene? Te tūraʻiraʻa ia iāna, ʻia faʻariro hoʻi ʻōna iāna ei Atua. Te mea te peu e Atua ʻoe ra, tei iā ʻoe noa te faʻaoti i tō ʻoe parau, tei iā ʻoe noa te ora i tō ʻoe oraraʻa. Teie nei, te ʻohipa atoʻa ia e tupu ra i teie mahana. Tē tūraʻi atoʻahia ra te reira mau haʻapiʻiraʻa, e roto i tā tātou mau fare haʻapiʻiraʻa a te hau i teie mahana. ʻAita rā te tahi pae e hinaʻaro ia parauhia. E te reira e au tātou e haʻapaʻo maitaʻi. E roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa a te hau, roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa faʻaroʻo atoʻa i teie mahana, tē ʻōʻomohia mai ra te reira mau haʻapiʻiraʻa, mea ʻē te mau haʻapiʻiraʻa peu tumu, mea ʻē te hīroʻa tumu, ʻa mea taʻa ʻē hoʻi ia te mau haʻapiʻiraʻa ē, ʻaita e Atua. Tiʻaturi ʻoe iā ʻoe iho. Manuia hoʻi ʻoe iā ʻoe iho. Tē parau te Pīpīria, ʻeiaha e tiʻaturi i tō ʻoe paʻari, tō ʻoe pūai, nō te mea te ora o te taʻata nei, tei te ʻapoʻo ihu nō tōna vai ra. Teie nei haʻapāpūraʻa nō te reira ia tātou i teie poʻipoʻi ē, e ara maitaʻi tātou. ʻEiaha tātou e tiʻaturi i tō tātou paʻari, i tō tātou pūai. E faʻaotiraʻa ʻino tō te reira. ʻEita te reira pahī e tāpae i roto i te ava, i niʻa ʻōna i te aʻau e vai ai. E te reira, ʻeita paha tātou i te ʻoiʻoi i teie taime. I tā te Pīpīria ra e parau ia tātou, Toromona i parau atu i te puta Tōhereta ē, e taime tō te mau mea atoʻa. E tau tō te mau mea atoʻa. Terā tau tā ʻoe i manaʻo ai ē, ʻeita ʻōna e tae mai. Terā mahana tā ʻoe e parau ai ē, ʻeita roa atu ʻōna e fā mai i mua iā ʻoe. Tē vai ra te mahana. Faʻahoʻi mai te Atua e tere i mua iā ʻoe. Nō reira, i roto i teie parau, tē māramarama ra tātou ē, tē pāpaʻi ra Petero nō te faʻaara i te taʻata i roto i te mau tau atoʻa, ia tātou atoʻa i teie mahana. E ara maitaʻi. Tē ō mai terā mau haʻapiʻiraʻa i roto iā ʻoe, ʻo ʻoe iho te Atua, nā ʻoe iho e faʻaoti i tō ʻoe parau, ʻo ʻoe iho tō ʻoe pūai, pūai tō ʻoe, paʻari tō ʻoe, ʻaravihi tō ʻoe, nā ʻoe noa ʻoe e faʻanaho, maitaʻi noa ʻoe iā ʻoe iho. Tē nā ʻō ra te Pīpīria ē, ʻareʻa ʻo ʻoe te taʻata e repo ʻoe. ʻIa tae i te hopeʻa, hoʻi ʻoe i raro i te repo. ʻAita anaʻe te Atua, tē nā ʻō ra Ietu ē, ʻaita vau, faufaʻa ʻore ʻoutou. Nō reira, ʻia tauturu mai te Atua ia tātou, faʻahiroʻa mai ia tātou i teie mahana ē, e Atua, ʻeiaha rā te mau atua e parauhia nei, te mau atua, e mau atua marae, atua ʻōfaʻi e te reira, tē parau te Atua ia Nepukaneta ē, nā roto ia Taniera, nā ʻō ra Taniera ē, Nepukaneta, faʻaroʻo mai, tō ʻoe tariʻa. E Atua tei te raʻi. Terā Atua, tei niʻa ʻōna i te mau raʻi i te pārahiraʻa. ʻAita ʻōna tō roto i te ea, ʻaita ʻōna tō roto i te ʻōfaʻi, ʻaita ʻōna tō roto i te tiʻi, ʻaita ʻōna tō roto i te ʻūrī, tō roto i te puaʻa, tō roto i te atu, tō roto ʻōna i te raʻi. Ua haere mai na ʻōna i te fenua nei, ua hoʻi faʻahou ʻōna i roto i te raʻi, e tē ārai mai ra nō tātou te feiā e fāriʻi iāna ei Fatu e Faʻaora, e ʻia tae i te hopeʻa. Faʻaoti ai ʻoia i te ʻāʻamu o tō tātou ao, hoʻi mai ai ʻōna i te feiā atoʻa, tei here iāna, tei auraro i tāna mau parau, i roto i teie nei ao. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻO here mā, e taiʻo mai tātou i te Mataio, pene 24, i te ʻīrava 37 tae atu 39. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: Mai te anotau ra ia Noa ra, ʻoia atoʻa te haereraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei. Mai te anotau i mua iho i te tiruvī ra, tē ʻamu ra rātou i te māʻa e te inu ra, tē faʻaipoipo ra e te hōroʻa ra ʻia faʻaipoipohia, e tae roa aʻera i te mahana i tomo ai Noa i roto i te pahī. ʻAore roa i ʻite, e roʻohia noa ihora rātou e te tiruvī. Pau roa atu ra rātou, ʻoia atoʻa te haereraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata nei. E ʻia haere anaʻe mai tātou i roto i te, haere mai tātou i roto i te puta Tenete. Tenete i te pene 6, i te ʻīrava 5 tae atu i te 8, tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa: ʻIte aʻera Iehova, e ʻino rahi tō te taʻata o te ao nei, e ʻua ʻino anaʻe te mau manaʻo atoʻa, e te mau ʻōpuaraʻa atoʻa o te ʻāʻau i te mau mahana atoʻa ra. Tātarahapa ihora Iehova, ʻoia i hāmani te taʻata i niʻa i te fenua nei. ʻUa ʻōʻō roa aʻera tāna ʻāʻau. ʻUa nā ʻō aʻera Iehova, e haʻamou vau i te taʻata i hāmanihia e au i niʻa i te fenua nei. ʻO te taʻata e te mau puaʻa atoʻa, e te mau mea e neʻe haere ra, e te mau manu o te reva, ʻua tātarahapa hoʻi au, ʻo vau i hāmani ia rātou. ʻĀreʻa Noa, i arohahia mai ʻoia e Iehova ra. Te uiraʻa, ʻo here mā, teie ia te uiraʻa. ʻUa faʻaau Ietu i tōna ra hoʻiraʻa mai, i te hoʻiraʻa mai o te Tamaiti a te taʻata, ʻoia hoʻi te Mesia, mai te tau o Noa. E tē ʻite ra tātou te huru o te taʻata i taua tau ra, ʻoia hoʻi te tau o Noa. Mai tā tātou e taiʻo ra. Teie te uiraʻa, e aha paʻi te tūʻatiraʻa i roto i te tiruvīraʻa i taua tau, te tau o Noa, haere mai i te faʻaararaʻa tā Ietu i faʻaara nei, e teie tau? Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi. Tā tāua e taiʻo ra i rāua ra, tarai atu i te Petero 2, i te pene 3, i te ʻīrava 5. Terā haʻapiʻiraʻa e ʻoʻomohia ra i roto i te upoʻo o te taʻata ē, ʻo ʻoe iho te Atua, ʻaita e huaʻai noa ʻoe i te tiʻaturi i terā Atua i niʻa i te raʻi. Teie taime ra, tei niʻa ia tāua i te fāito o te nātura o te taʻata i te anotau ia Noa, e te faʻaararaʻa a Ietu i roto i te Mataio pene 24, nō te ʻohipa e tupu i te anotau hopeʻa. ʻIa taiʻo anaʻe tāua i roto i te Tenete i te pene 6, e aha paʻi te fāito o te taʻata, e aha paʻi tōna nātura i roto i terā tau? E, i tae mai ai te tiruvī, nō te mea e ʻohipa ʻino tei tupu. ʻAhani ʻaita e ʻohipa ʻino, ʻahani ʻaita e fifi rara, ʻaita e tiruvī. Here? ʻĀ, tē taiʻo ra vau. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava, e taiʻo atu ai te ʻīrava 2. ʻUa hiʻo aʻera te tamariʻi a te Atua i te mau tamāhine a te taʻata nei, e te maitaʻi ra. ʻUa rave ihora rātou i tō rātou iho hinaʻaro ʻei vahine. ʻĪrava 3, ʻua nā ʻō aʻera Iehova, e ʻore roa vau, e ʻore roa tāʻu vārua e mārō i te taʻata nei a muri noa atu. E taʻata hoʻi ʻoia, e teie nei, ʻo tō rātou puʻe mahana e toe ia 120 i te matahiti. Muri iho mai, tē ʻite ra tātou i te ʻīrava 4, e ʻaito hapa ataata i te fenua nei taua anotau ra, te ʻahuru mau taʻata rarahi. I muri aʻe, ʻia rave hoʻi te tamariʻi a te Atua i te mau tamāhine a te taʻata nei, fānau ihora rātou i te tamariʻi tamāroa, e riro atu ra e ʻaito, e feiā tuʻiroʻo ʻoia i tahito ra. Parau-nā-hia te mau tamāhine, parau-nā-hia te mau tamariʻi tamāroa, te mau tamariʻi a te Atua, ia Teta teie. He moʻa hia tātou i roto i te pene 5, i te anotau ia Teta, te tiʻaoro-faʻahou-raʻa-hia te Atua. Te anotau ia Teta, te haʻamori-faʻahou-raʻa-hia te Atua. Teie nei, faʻaea atu ra te huaʻai a Teta i te huaʻai a Taina. Mā teie nei, i te reira tātou i ʻō nei te ʻānoʻiraʻa e vai ra, i roto i te reira ʻānoʻiraʻa i tupu, tē nā ʻō ra te Pīpīria i te ʻīrava 5, ʻite aʻera Iehova e ʻino rahi tō te taʻata o te ao nei, e ʻua ʻino anaʻe te mau manaʻo atoʻa, e te mau ʻōpuaraʻa o te ʻāʻau i te mau mahana atoʻa ra. Terā ia te huru o te ʻāʻau, te nātura, e te feruriraʻa o te taʻata i roto i te anotau ia Noa. Teie nei, faʻaara mai nei Ietu ē, i roto i te Mataio pene 24 ē, e au ia ʻoutou i ʻite mai te anotau ia Noa ra, e aha i roto i te anotau ia Noa ra, maoti rā te ʻino o te ʻāʻau, e te ʻōpuaraʻa o te mau manaʻo i te mau mahana. Terā tōna auraʻa, ʻaraʻara mai te mata, ʻino tō roto i te feruriraʻa. Roto i te reira mahana atoʻa, tāpō anaʻe te mata, ʻino faʻahou ā tō roto i te ipu. Terā tōna auraʻa, ʻaita hōʻē mea maitaʻi i ʻōpua ai te Atua i tiruvī. Terā tōna auraʻa, tuʻu mai te ua rahi, hāmani mai te pape rahi, te vaipuʻe, ʻia nehenehe ʻia pohe te ʻino, i roto i terā tiruvīraʻa. Teie nei, faʻaara atoʻa mai ra Ietu ē, ʻohipa atoʻa ia e tupu, hou ʻoia e hoʻi mai ē. Nā vai haʻapāpū iā tātou ē, tē tupu ra hoʻi te parau a Ietu, ʻaore rā tē tano ra, ʻaore rā ʻua tano te parau a Ietu. E mātaʻitaʻi ana tātou i teie mahana i roto i te mau ʻāfata teata, i te mau parau ʻāpī, i niʻa i te natirara. E rave rahi te mau faʻanahoraʻa tā tātou i ʻite ra nō pohe noa nei hōʻē ʻaiū, te hitu matahiti. Tē vai faʻahou ra te mau hāmani ʻino raʻa, mai te māferaraʻa, mai te mōtororaʻa, mai te poʻiaraʻa, mai te hāmani ʻino raʻa, mai te tōtōāraʻa, mai te ʻeiāraʻa. E tē vai atu ra. Te mau mea teie, e hiʻo ana ʻoe ʻua hau atu ā te ʻino i ravehia i roto i te anotau iā Noa, i te anotau tā tātou e ora nei. Teie nei, e aha te faʻaararaʻa tā tātou ia i tāpeʻa maitaʻi, ʻia ʻore tātou ʻia topa i roto i te reira mau faʻanahoraʻa. E nāhea tātou e te ʻape ra i te reira mau faʻanahoraʻa, maoti rā ʻo te hoʻiraʻa mai hoʻi i te Atua ra. Te reira te rāveʻa, te reira te tāviri hōroʻahia mai. Hoʻi mai i roto i te parau a te Atua, haʻapaʻo i te parau a te Atua, i reira tātou e maitaʻi ai. Te tīrū i terā mahana ra e pape. ʻIa tae ana i te hopeʻa, e ʻere te tīrūraʻa pape faʻahou, e auahi. Nō te faʻaʻite noa iā tātou ē, te tīrū i te tuʻuraʻahia mai, nō te tīnai i te ʻino. Nō te haʻamou i te ʻino. ʻIa tae ana i te hopeʻa, te tīrū e hōroʻahia mai, nō te tīnai i te ʻino, nō te haʻamou i te ʻino. Teie nei, e uiui paʻi tātou, nō te aha ia te taʻata e pohe atoʻa ai. Te tumu, nō te mea ʻua tāpeʻa te taʻata i niʻa i te ʻino. Tō te Atua hinaʻaro ʻia faʻataʻa ʻē te taʻata i te ʻino. I roto i te rarahi a taʻata i faʻatupu i te ʻino i taua mahana ra, hōʻē noa ʻutuāfare tā te Atua i ʻite mai, maoti te ʻutuāfare o Noa. I manaʻo ai te Atua ē, nā roto iā Noa, nā Noa aʻe e poro i te parau o te tātarahapa. Tūraʻi te taʻata noa atu tō rātou ʻino, faʻahoʻi mai iā rātou i roto i te faʻaoraraʻa. E tomo i roto i te tātarahapa a te Atua, e tomo i roto i te faʻahauraʻa a te Atua. ʻA faʻaea rātou i roto. ʻIa hiʻo mai rā te taʻata nā rāpae, ā, mea huruhuru ʻē riʻi terā huru raveraʻa. Tomo i roto i te tātarahapa a te Atua, tomo i roto i te faʻahauraʻa a te Atua, taʻitaʻi roa ia te pahī i niʻa i te mouʻa. E rahi te pae tahatai ʻo ʻae mai, e ʻaita hōʻē ua i ʻitehia atu ra i te reira taime, mea huru taʻa ʻē riʻi. Mea nā reira atoʻa te taʻata i te haʻamataraʻa i te uiui, faʻaʻoʻo, tāhitohito ē. Teie mahana hōʻē ā huru. Tē parau atoʻahia nei, hoʻi mai Ietu, hoʻi mai Ietu, fātata Ietu i te hoʻi mai, eʻita Ietu e maoro i te hoʻi mai, e raʻe atu i roto i te ʻūputa. Nā mai hoʻi te tahi pae, ā, tuituhi ʻore atu ai ʻoutou i te reira parau ē, e raʻe hoʻi mai ra, e raʻe hoʻi mai ra, e raʻe i te ʻūputa. Pohepohe hoʻi te tahi mau taʻata i te rave noa ra mai te reira mau parau, e teie mahana, e ea ʻo te nana iho noa nei. Manaʻo na tuituhi roa atoʻa paʻi te faʻaroʻo noa ra. Teie nei rā, te feruriraʻa ra, e te nātura o Noa i taua mahana ra, noa atu te teimaha o te parau, noa atu te, parau tātou ē, te rahiraʻa o te parau e tāorahia mai ra i niʻa iho iāna e tōna ʻutuāfare, ʻaita teie ʻutuāfare e ʻāueue. Mau pāpū i niʻa i te mato, tūruʻi pāpū i niʻa i te haʻapūraʻa i te Atua. Iehova tōʻu tiaʻi, ʻore roa e ʻere. ʻUa mātau maitaʻi ʻo Noa i tōna Atua. Mātau maitaʻi ʻōna i tōna Atua. Parau i te Pīpīria, ʻo ʻoe na e taʻa ʻite i tō ʻoe ʻutuāfare i te rarahi ra a taʻata. Teie mahana e faʻaara atoʻahia mai ra tātou. Noa atu i roto i te naneraʻa, te ʻānoʻiraʻa e te hepe tupu ra i teie mahana, tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te mau taʻata mai iā Noa, tē hinaʻaro ra i te peʻe, e te haʻapaʻo i te parau a te Atua, noa atu te teimaha o te parau, noa atu te teimaha o te faʻaʻino, noa atu te teimaha o te faʻaʻoʻo, ʻua ʻite ra rātou ē, tē vai ra te upoʻotiʻaraʻa e tīaʻi mai ra iā rātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, ʻua here mā, ʻua ʻite tātou te tumu ʻoia i parau ai te Atua iā Noa e poro haere, ʻoia hoʻi nō te ʻino e vai ra i niʻa i te fenua. Nō te ʻino o te taʻata, e ʻua ʻite tātou te parau poro a Noa ra, ʻoia hoʻi te tātarahapa, te hau te Atua. Teie rā, ʻorometua, e hia maororaʻa tō Noa pororaʻa. E hia maororaʻa tō Noa pororaʻa, e hia taʻata i fāriu mai i roto i taua pororaʻa ra tā Noa i haʻatupu. E ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te Hepera pene 11 ʻīrava 7. Hepera pene 1 ʻīrava 7, e taiʻo atu ai te reira. Tē nā ʻō ra te ʻīrava, nō te faʻaroʻo hoʻi tō Noa, ʻa faʻaʻitehia mai ai ʻoia e te Atua i te mau mea ʻaore ā i ʻitehia mai ra, e roʻohia ihora e te mataʻu i tarai ai i te pahī ʻia ora tōna fētiʻi. Faʻahapa ihora i tō te ao, e riro atu ra ʻoia ei fatu i te parautiʻa e noaʻa i te faʻaroʻo na. Roto i teie ʻīrava ʻorometua, e aha te au ʻia māramaramahia i roto i teie ʻīrava, nō te tauturu ra mai iā tātou i te tau. E aha tā tātou e au ʻia rave. Māuruuru maitaʻi. Hepera pene 11. ʻĪrava 7. Nō te faʻaroʻo hoʻi tō Noa, faʻaʻite mai ʻoia i te Atua i te mau mea ʻaore ā i ʻitehia mai ra. E roʻo ihora e te mataʻu i tarai ai i te pahi ʻia ora tōna fētiʻi. Faʻahapa ihora tō te ao, e riro atu ra ʻoia ei fatu i te parautiʻa e noaʻa i te faʻaroʻo ra. ʻŌ nei tē ʻite ra tātou i te parau nō te tahi tāpura iʻoa tā Pauro e hāmani nei. Te tahi tāpura iʻoa paha tā tātou e ʻore e faʻahinaʻaro rahi roa i roto i tā tātou mau ʻētāretia. Terā rā, te hōʻē tāpura iʻoa teie ʻo tei niuhia i niʻa i te faʻaroʻo, e ʻere i niʻa i te ʻohipa. Nō te faʻaroʻo ra i niuhia i niʻa i te parau o te auraro i te Atua. E ʻia hiʻo maitaʻi tātou i terā taime 120 matahiti, nō te mea te parau a te Pīpīria, te Kenese pene 6 ē, te puʻe mahana o te taʻata i taua tau ra, 120. I roto i terā 120 matahiti, tō Noa ïa pororaʻa i te parau nō te aroha o te Atua, e te parau nō te tatarahapa. Nō te mea terā pahi te haʻamataraʻa, ʻaita terā pahi hāmani noa iā Noa, parau mau, parau te Pīpīria, e tarai ʻoe i te hōʻē pahi nō ʻoe, tō ʻoe ʻutuāfare. Nō te aha, nō te mea, teie mau taʻata, teie ʻutuāfare tō Noa, ʻua au tō rātou ʻāʻau, e te faʻanahoraʻa a te Atua, e tō rātou Atua. ʻIa māramarama rā tātou ē, te parau poro nō te aroha o te Atua i teie tau iā Noa, e parau poro teie i te mau taʻata i roto i tō rātou puʻe mahana 120 matahiti, e i roto i terā 120 matahiti, tei hōroʻahia iā rātou, te puʻe mahana atoʻa te reira, i hinaʻaro ai te Atua, e faʻafānaʻo iā rātou i te parau nō te hotu o tōna here, tōna aroha, nō te mea ʻua ʻite te Atua, i mua i te ʻino o te taʻata, tāna e nehenehe e pāhono, te parau ïa nō tōna here. E tōna here, tei roto i te parau, te paturaʻahia terā pahi, te hāmaniraʻahia terā pahi. ʻIa nehenehe te taʻata ʻia tomo. E te vāhi hau atu, ʻua ʻāpapa maitaʻi te Atua i te faʻanahoraʻa. Roto i te Kenese pene 7, haʻapāpū te Atua iā Noa ē, ʻia faʻatomo ʻoe i te ʻanimara, tātaʻi hitu ʻoe i te ʻanimara viʻiviʻi ʻore. ʻĀreʻa te ʻanimara viʻiviʻi, tātaʻi piti noa ïa ʻoe. I ʻō ïa tātou e māramarama ai, i muri mai te tīruvi, ʻua ravehia te ʻanimara viʻiviʻi ʻore, ei pūpū e tūtia, nō te haʻamāuruururaʻa i te faʻaoraraʻa a te Atua. E te reira e haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa te reira nō tātou i teie mahana. E te raveraʻa te ʻo Noa i terā mea nā roto i tōna here, tōna faʻaroʻo i te Atua. Nō te reira ʻo Pauro e parau ai, nō te faʻaroʻo, nā te faʻaroʻo, nā tōna auraro, nā tōna here i tōna Atua, ʻaore ʻōna i uiui faʻahou ai te parau. ʻŌpua, taʻu mai i te vāhi tā te Atua i parau. Paʻepaʻe i te vāhi tā te Atua i faʻanaho. Tātou atoʻa i teie mahana, parau anaʻe mai te Pīpīria iā tātou, parau anaʻe mai te Atua iā tātou, nā roto i tāna parau ē, terā te ʻēʻa tā ʻoutou e au ʻia rave, terā tā ʻoutou e au ʻia parau, tē parau nei tātou i teie mau parau, mea nā roto i te faʻaroʻo, mea nā roto i te tiʻaturiraʻa. Noa atu ā ïa te tahi pae, e riro rātou i te faʻahapa mai tātou, te mea ïa i tupu i niʻa iho iā Noa. Tē nā ʻō te Pīpīria, faʻahapa atu ra tō te ao iā Noa. I teie mahana, e tae atoʻa mai te reira, ʻeiaha tātou e hitimaʻue. Mai tei ravehia iā Noa, te ʻohipa atoʻa ïa e tupu i te pupu taʻata o te Atua i te anotau hopeʻa. Nō te mea, i te parau a te Atua, nō te aha, nō te mea, ʻua tāvirihia te parau a te Atua, ʻua tātara hapehia te parau a te Atua, ʻua tāhunahia te parau a te Atua, ʻua tāpoʻihia te parau a te Atua, e ʻua hōroʻahia te tahi mau parau nō te faʻanavenave noa i te ʻāʻau o te taʻata. ʻIa navenave noa te tariʻa o te taʻata. ʻIa ʻore te taʻata ʻia paheru ai te mea mau, i te ʻiteraʻa ʻōna, i hea ʻōna i te vairaʻa i teie taime. Nō te reira, te parau poro a Noa i tōna tau. Te faʻaʻiteraʻa i te taʻata, i te tumu te Atua hinaʻaro e tīruvi, nō tō ʻoe ïa ʻino e te taʻata. E aha terā ʻino? Tō ʻoe ïa huri tuaraʻa i te Atua. Terā te ʻino e vai ra i terā taime. ʻŌpua te taʻata e faʻaatua iāna. ʻŌpua te taʻata e mana tōna i te faʻanaho iāna iho. Parau mau hōroʻa te Atua i te tiʻamāraʻa i te taʻata ʻia māʻiti, ʻia feruri. ʻIa haere mai ʻoe, māʻiti e feruri, nō te tuʻu i roto i te rima o te Atua. E te vaiho i te Atua i te tuʻu i te parau hopeʻa i niʻa i tō ʻoe parau. ʻAita rā, hinaʻaro ʻō nei te tiaporo ē, mai tāna i nā reira i niʻa i te raʻi, te tumu ʻōna i taorahia mai i teie ao. Manaʻo ʻō nei ʻōna ē, nehenehe tō ʻōna e faʻaatua iāna. Nehenehe ʻōna e haere nā niʻa aʻe i te ipu o te Atua. Moʻehia iāna ē, e ʻere ʻōna i te mea mure ʻore. E te reira peu, ʻoʻomo atoʻa atu ra ʻōna i te reira peu i roto i te ipu o tō tātou nau metua mātāmua. Faʻataʻero atoʻa atu ra ʻōna iā Eva rāua ʻo Atamu. Te ʻohipa atoʻa ïa e tupu ra i teie mahana. ʻOʻomohia ra, faʻataʻerohia ra te feruriraʻa o te feiā ʻāpī i teie tau. I te mau taʻata atoʻa e ora ra i teie mahana, terā tiʻaturiraʻa ē, e ora noa ʻoe iā ʻoe noa, ʻaita e Atua. Nō ʻoe hoʻi te Atua. Nā ʻoe noa ʻoe e faʻatāmāʻa, nā ʻoe noa ʻoe e faʻaʻahu ra, nā ʻoe hoʻi tā ʻoe moni, e maʻi ia hoʻi ʻoe, e ora hoʻi ʻoe, e pohe hoʻi ʻoe tae i te hōʻē mahana. E aha te faufaʻa e haere ai i te Atua ra. Terā mau haʻapiʻiraʻa te reira tā te tiaporo, e ʻataʻata maitaʻi ra, ʻoaʻoa maitaʻi ra te tiaporo i teie mahana. Te au maitaʻi ra te tiaporo ʻia tātarahia te parau mai terā. Terā parau e ora noa ʻoe ia ʻoe iho, maitaʻi noa ʻoe ia ʻoe iho, tō ʻoe pūai ʻo ʻoe iho, tō ʻoe ananahi ra nā ʻoe iho. Haʻapāpū noa mai ra rā te parau a te Atua ē, tō ʻoe parau. Hinaʻaro ʻoe e ʻitehia ʻoe taʻata ora, tei roto anaʻe i te Atua. Nō te reira Tenete pene 2 ʻīrava 7 i parau ai ē, hāmani ai te Atua ra ʻo Iehova i te taʻata i te repo fenua. Haʻapuaʻi atu ra i te aho ora. Riro mai ra taua taʻata ra, ei taʻata ora. ʻIa ʻore anaʻe, tano hoʻi te parau a Petero ia Timoteo ē, ʻo tē faʻatiʻa hua i tā te tino ra. Pohe noa ʻoia, ora noa ē. Terā ia tōna auraʻa, tē ora noa ra paha ʻoe, ʻia hiʻo mai ra te Atua ia ʻoe, taʻata pohe ʻoe. Nō reira, e au ia tātou i haʻapaʻo maitaʻi. Te aroha o te Atua mai roto mai ia Noa, ʻua riro te reira e faʻahaparaʻa nā te taʻata i taua mahana. ʻUa ʻinohia tō ʻoe upoʻo. E rā te mouʻa i te vāhi teitei, e rā te vāhi te pae tahatai i ʻō. Haere paʻi i te vāhi, e au ia faʻatanohia te ʻohipa, ʻaita. I reira tātou e ʻite ē tā te Atua parau, e tā te taʻata parau, e ʻita hoʻi ʻōna tūʻati. Parau na te Atua mea nā ʻō, haʻamau tā te taʻata mea ʻē, e parau tiʻa iho ā tā te Atua. I te tahi rā mau taime, e ʻita tātou e māramarama ana. Nō te aha, nō te mea, te tahi mau taime tē vai māmū ra te Atua, e tātou nā ʻō ē, ā, nō te aha rā te Atua ʻaita e pāhono mai. ʻUa ʻite te Atua e aha te tumu ʻōna e māmū ai. Mea maitaʻi ana te Atua e māmū i te tahi mau taime nā, mea pēu ʻoe e parau mai ʻōna, e parau atu ʻoe, e parau mai ʻōna, e parau atu ʻoe, e aha ia te mea e faʻaroʻo ʻoe i te parau ra. Nā ʻō ra te Atua, mea maitaʻi nā ʻoe e parau mai ʻoe, ʻia hope tō ʻoe manaʻo, i reira vau e parau atu ai ia ʻoe. E te ʻohipa ia i ʻitehia i roto i te anotau ia Noa, e te ʻohipa atoʻa ia tā Pauro e faʻahiti i roto i te puta Hepera, ia tātou i teie poʻipoʻi, faʻahaʻamanaʻo mai ra ia tātou ē, e ara maitaʻi. Mea nā roto i te faʻaroʻo. E terā faʻaroʻo, te auraroraʻa ia i te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. ʻOrometua, ia te uiraʻa, i teie tau, tē tītauhia mai nei tātou e haere e poro i te parau a te Atua. E teie tau, e rave rahi mau rāveʻa, e mau mauhaʻa e vai nei. Nō te pororaʻa i te parau a te Atua. Terā rā, te vāhi fifi, tē vai nei paʻi ʻia tupu anaʻe paʻi te pororaʻa ʻevaneria, e ʻaita te hotu i rahi, ʻaore rā ʻaita i manuia, e aha ia te au ʻia rave. Haʻaparuparu ānei, ʻaore rā e tautoʻo faʻahou. I au te parau tā Ietu i parau i tāna mau pipi, haere nā te mau fenua atoʻa. Teie nei, e aha tā tātou e au ʻia rave. Haʻaparuparu, ʻaore rā, e tautoʻo faʻahou, tē vai nei hoʻi te mau mauhaʻa, e vai nei i teie tau. E aha te auraʻa te parau tā Ioane e parau ra i te Ioane pene 4 ʻīrava 37, tē nā ʻō ra ē, ʻua tupu iho nei hoʻi te māʻa parau ra ē, nā te hōʻē e ueue, e nā te tahi e ʻoʻoti. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Māuruuru maitaʻi i tā tāua mau uiraʻa. E, ʻoia mau. Te parau nō te pororaʻa ʻevaneria, terā tōna auraʻa te poro haereraʻa i te parau ʻāpī ʻoaʻoa. Tei hea rā parau ʻāpī? Terā parau ʻāpī nō teie tau, tei hea terā parau ʻāpī ʻoaʻoa? Te faʻaʻiteraʻa i te taʻata ē, ʻua pātore tōna ʻēʻa. E, te manaʻo noa ra te taʻata i teie mahana ē, te ʻēʻa tāna e rave ra ʻua tano, ʻaita ʻua soi. ʻUa hahi ʻē roa te ʻēʻa i teie mahana. Nō te reira e au ia tātou, ʻia faʻaʻite i te taʻata ē, hoʻi mai i roto i te haʻamoriraʻa parau mau, nō te mea terā tā ʻoe haʻamoriraʻa, e ʻere ʻo Ietu. ʻUa hape tā ʻoe haʻamoriraʻa. E au ia ʻoe hoʻi mai i roto i te haʻamoriraʻa parau mau. E au ia ʻoe e auraro i te Atua, e mataʻu i te Atua. Tā tātou ia parau poro e poro noa ra e tae mai i teie mahana. Faʻahapa noa ai tō te ao, ʻātī aʻe paʻi. E faʻahaparaʻa hoʻi ia te reira nā te ʻāʻau taʻata nei. Teie rā, mai tā ʻoe parau ra, tē ravehia nei te mau pororaʻa ʻevaneria, tē vai ra i te tahi mau taime, te manuia maitaʻi ra te tautai, tē vai ra hoʻi i te tahi mau taime, ʻaita roa atu, te tahi mau taime e piti e toru e maha. ʻUa rau te mau pāhonoraʻa tā tātou e nehenehe e hōroʻa mai. Tē parau ra Ietu i roto i te hōʻē taime, ʻoaʻoa rahi tō te raʻi i te taʻata hara hōʻē i tātarahapa. Hōʻē haere mai, mea rahi te reira i mua i te Atua. Teie rā, tē haʻapāpū-atoʻa-hia mai ra ia tātou ē, e au tātou ʻia māramarama ē, te parau nō te pororaʻa i te ʻevaneria, e ʻere ia nā tātou te ʻoʻoti. E ʻere nā tātou te ʻoʻoti, tē nā ʻō ra ia tātou i te puta Tohereta pene 11, te ʻīrava hōʻē, te piti, nā reira, ʻa ueue tā ʻoe titona i te papa, e rave rahi aʻe ra te mahana e hoʻi mai ai ʻoia. Terā tōna auraʻa, tā tātou te ueue noa. E ʻere nā tātou e faʻaoti ē, ʻo mea e fāriu mai i teie hora, ʻo mea ananahi, ʻaita, tei te Atua te faʻaoti. Tātou rā, tē nā ʻō ra te ʻīrava, Mātaio pene 24, ʻīrava 14, e poro haerehia te ʻevaneria o te pātireia o te ao. E ʻati noa aʻe te mau fenua atoʻa, ʻia ʻite te mau fenua atoʻa, tē nā ʻō ra te Pīpīria. ʻIa ʻite te mau fenua atoʻa, ʻo te hopeʻa iho ra ia o te reira. Tē nā ʻō ra te Pīpīria, tā tātou ʻo te poro noa ra, faʻaʻite noa ra. ʻUa ʻite rātou. ʻUa fāriʻi rātou, maitaʻi nō rātou. ʻAita rātou e fāriʻi, ʻohipa nā rātou te reira. Terā te auraʻa o teie parau, nō tātou i teie mahana. ʻUa rau te mau rāveʻa i hōroʻahia mai e te Atua i tō tātou nei anotau. Nō te parau, nō te pororaʻa i te ʻevaneria. Nehenehe e poro i te ʻevaneria, nā roto i te hīmene, nā roto i te tuatāpaparaʻa i te Pīpīria, te haʻapiʻiraʻa Pīpīria, te poro ʻevaneria huiraʻatira, te hīmene, tauturu i te taʻata, tāmā te ʻāua o te taʻata, e rave i te mau ʻohipa maitaʻi. Mau rāveʻa te reira i hōroʻahia mai. ʻEiaha rā e moʻehia ē, e ʻere nā tātou te parau nō te faʻafāriuraʻa i te ʻāʻau taʻata i te Atua ra. Nā te Vārua Maitaʻi terā. Tā tātou noa ʻohipa e rave, te parau, faʻaʻoto i te pū, te ueue, e mai te parau ra ē, ʻeiaha e haʻaparuparu, e tae noa atu tātou i Tanaana. Tō tātou vairaʻa, te fā tā tātou e tāpapa ra, Tanaana i te ao. E nā roto tātou i te miti ʻuteʻute, nā roto tātou ia Ioritana, e tāpae atu ai tātou i terā vāhi e parauhia ra ē, te faʻaearaʻa maitaʻi o te feiā i here i te Atua. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, ʻia au i te upoʻo parau, ʻoia hoʻi, te pororaʻa ʻevaneria a Noa. Nō reira, e vaiiho tātou i tō tātou ʻō nei ʻorometua, ʻia nehenehe ʻia pūʻohu mai i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie mahana, e ʻia faʻaoti mai i tō tātou nei pure i muri noa mai. Nō reira, hoa here mā, ʻia maitaʻi ʻoutou i te hopeʻa o teie mahana, e tē poroʻi faʻahou nei ʻia fārerei faʻahou ā tātou ananahi. ʻIa tiʻahia ia ʻoutou ra, fārerei faʻahou ia tātou ananahi, e ʻia tiʻa-atoʻa-hia i te Atua. Nō reira, ʻia maitaʻi ʻoutou i te toeʻa o teie mahana, pārahi ana e, e māuruuru maitaʻi. ʻOrometua. Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline, i roto i te taime tā tātou i tiʻa iho nei nō te tuatāpapa i te parau a te Atua. ʻAita tātou e poroʻi ra ia tātou, tātou e ʻāpeʻe mai nei, tātou e faʻaroʻo mai nei, tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi. Te manaʻo e vai ra i roto i tā tātou parau i teie hora nei, te ʻiteraʻa ia tātou ē te pororaʻa ʻevaneria, ʻo te faʻaʻiteraʻa i te aroha faito ʻore o te Atua, i te faʻaineineraʻa i te hōʻē pupu taʻata, nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. Teie nei, ʻua ʻite tātou ē i teie mahana, ʻua rau te mau fifi tupu i roto i te anotau ia Noa, tei faʻaarahia mai tātou e Ietu, te Mātaio pene 24, e tupu atoʻa te reira i teie mahana. Nā reira e haʻapāpū ia tātou ē, tē ora mau nei tātou i roto i te anotau hopeʻa. Tē ora nei tātou i roto i terā tau, tā te Pīpīria e parau ra ē, anotau hopeʻa teie, te mau fifi tupu i roto i te anotau ia Noa, te ʻohipa atoʻa e tupu ra i teie mahana. Nehenehe rā tātou e ʻape i te reira, nā roto i te peʻeraʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua, e te ʻōpuaraʻa a te Atua nō tātou, te parau a te Atua ia Iteraera nā roto ia Mōte, tē tuʻu nei au i te ora, te maitaʻi e te ʻino, ʻa rave ra i te ora, ʻia ora ʻoe tō ʻoe ʻutuāfare. Faʻaineine ana e tātou nō terā mahana rahi, fā mai ai tō tātou Faʻaora, e tuō ʻāmui atu ai tātou iāna, haere mai, haere mai, i tīaʻi maoro noa na mātou ia ʻoe. Pure tātou i te Atua. Māuruuru, māuruuru maitaʻi e tō mātou Atua i te raʻi teitei. ʻAita atu e parau nā mātou ia ʻoe i teie hora. ʻO ʻoe i pihaʻi iho ia mātou, ʻo ʻoe i roto ia mātou, e ʻo ʻoe i roto i tō mātou oraraʻa. Arataʻi ʻoe ia mātou i te roaraʻa o te toeʻa o teie mahana, i raro aʻe i tā ʻoe tauturu, i tā ʻoe faʻaitoito. Faʻahaʻamanaʻo mai ā ʻoe ia mātou ē, mea faufaʻa te parau nō te faʻaʻiteraʻa i tō ʻoe here i tō te ao, e te faʻaineineraʻa a mātou i te rave i te hōʻē māʻitiraʻa, ʻia māʻiti ia ʻoe, e ʻia peʻe ia ʻoe, e tae noa atu i te hopeʻa o tō mātou oraraʻa. Tāmā i tā mātou hara, horoi i tō mātou mau ʻino, i roto i te iʻoa moʻa o Ietu. ʻĀmene.